Anja Akashvani Itanagar Dibrugarh. Tani lakap la sit laka. Ngal 12 sum nura kala bajik sama kin man la kung song pho mun. Tokyo ra kin sapul. Kin man la kung song khai misi gachi. To wan raka President Droupadi Murmu dum to anun dangin an alak Manipur hula tan bu raka ra to wi an wa chumui alang ra Manipur gung rang wa shau mo alak mesa brave women chong dong san ne tap na ka dat la dangin ra. Raka ra anja anun nu to chumui ra anja 86 anja Nupi Lal Day dum sum la nang anja anui tap na kha thak po nang gung le. Hura kara to wi ka wan ale to Nupi Lal Memorial Complex dum to Manipur haya kam nang ne the ka lo dat la. Hura kara to President ka wan wi an chumui ra Manipur ngakin kang hula. Hura ka wi ka anja an gung le Manipur gung le ta dan ale lalang projects kam ra kam san ni pho ka hura kara an san project an chumui ra na ale 1,387 ja crore pai pha sum da kha thak po. Hura kara anja san ni pho ka hura kara san ni public kan kara kha thak po. To hura kara un ma ra President ka hayo Senapati district dum the kara kha thak po. Hura ka anja gung lo wi ka ta dan government project san ni pho ka da dat la. To hura kara kin anja Chief Minister Pema Khandu ka ngo wai flag kan kan ka chumui ra anja ngal sam kang samang practical career counseling dum ta program kuma kam Tawang district thau mun. To hura ka anja an counseling a hela ka wan alak shau mo school ha chong to san alak Government Higher Secondary School dum ta ra ka secondary school kam ra ka Kasturba Gandhi Balika Vidyalaya dum to san hi kang tai samang ra a hela ka sak sak kang ma bang kang ring samang da kha thak po a hela ka. To wan ra kara ale mai mung ka bika thok lak mo dat la ra ka anja an hostel sum da kha thak po, hostel anja an no ale Netaji Subhash Chandra Bose Awasiya Vidyalaya dum to ale Taksang ga kam Tawang district le un jang ne sum da kha thak po an bika thok la. Wan ra ka anja an bika an to a hi current ka sum da kha thak po. Wan ra ka anja an gung ra sa mo ne anja an gung le thum sum da kha thak po man an mai mai le ma san la. Wan ra kara to anja an ra ale school sa kamo anja Doji Somu rum tau ra ka anu class 8 hipuri mun ra kara haya hostel warden anja Nima Lamu rum tau aning terun rane ka alak tetan sawi hetiak na kha thak po ra ka san ni thong ka le ka ning ra kara ring kam nung ka kha thak po hela ka. Ra ka anja gung ra to Indian Army hela personnel unit sun ne te song sin na ra ka alak glass gung chong sin ra kara school staff dum tau ra ka hostel authorities na chimbui ring ka thong ka to leng ra kha thak po anja gung ra. Ra kara to DC ta hayo Tawang he ja Namgyal Angmo dum tau an ka ne alak glass gung ni thong ka le ka nyang na nang thok la ani shau sin la nang san ring ka thong leng da thona ka authorities ni. To wan ra kara ale Upper Siang district dum to anja nang na mai mung mo ka mak bi dak mo thok thok ra kha thak po ra ka anja an gung ra to Indian Army hela anja 5th Dogra Regiment dum to ra kara firefighters dum to ra police personnel ra ka ale local chong chong talam ta san ka ale bi ka thok la an bi ring ka thong leng dam hi kam kok ra kha thak po. Ra ka to anja an bi thok la an chong nang nu anja an pha un na anja Opang Jamo dum to an pha sum da kha thak po ra ka an nu tu ting da sum la. Wan ra kara to anja an bi ka thok la anja an ne hai current hela ka sum da kha thak po. Wan ra kara anja an Indian Army sa ka ring ka action la ko da kha thak po. To wan ra kara ale tai ka tai anja search and rescue operation ko sum da kha thak po ra ka anja an operation an Indian Army sang ka ko da kha thak po ra ka anja an nu wa Chaglagam ale anja operation ko sum da kha thak po ra ka anja an nu an rescue operation anja an nu da ki ba ale truck hai tong chambui da glak 22 chong labour dum to an san ni lak bal bal la san ni thong leng dam hi ka anja an rescue operation ka un da kha thak po. Wan ra kara to anja an gung ra to ale medical teams dum to ra kara ale NDRF ra ka SDRF dum to ra ka GREF hela chong chambui anja an song song to lam to san chambui an ni rescue operation la wing na husan da kha thak po. Wan ra ka anja an gung chambui da un da glak 22 chong un ale truck bal la hma la kha thak po. To wan ra kara ale panchayat election khum na ni thong ne leng ne ka to hayo Dibang Valley le to chambui da un ale gla anja 81 election duty staff dum to san ne itong wo wat phiu ka ra ka anja an ni wan chambui da un wo 24 no ale kame sa dum to ra ka ale 57 no we sa dum da kha thak po ra ka anja an no to EDC system hela ka wit ngitong but wan phiu ka da kha thak po ye se gung la. To wan ra kara anja Arunachal Pradesh le ka to nang gari da phiuk namang da kha thak po anja an Donyi Polo Airport dum to Itanagar kam mo hai ka to nang gari an ring phiuk namang da kha thak po ra kara ale Kolkata le ka flight san ne to restart mang da kha thak po ra kara IndiGo hela ka khai na thak po ale nya shau mo ale